Cong-Mengh Waac 19 zaang. Zoux duqv zingx nyei mienh jomc mienh, zungv gauh longx mienh hngongx mienh gorngv-baeqc. Mienh maiv maaih wuonh zaang se maiv benx. Hnyouv beqv nyei mienh yaac haih zoux dorngc sic. Mienh laaix ganh hngongx zuqc baaic, ninh nyei hnyouv qiex jiez haic Ziouv. Maaih zinh maaih nyaanh ziouc maaih gorx-youz camv, mv baac maiv maaih zinh nyaanh nyei mienh zuqc gorx-youz guangc. Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh simv maiv ndutv zuqc dingc zuiz. Gorngv-baeqc nyei mienh setv mueiz yaac biaux maiv ndutv. Hnyouv jangv nyei mienh maaih mienh camv tov ninh tengx. Fungx zingh nyeic nyei mienh duqv dauh dauh zoux ninh nyei doic. Mienh jomc mienh nyei yietc zungv muoz-doic youx ninh. Ninh nyei loz-gaeng gauh fatv simv. Ninh gan jienv ninh mbuo longc waac tov, mv baac ninh mbuo mingh mi'aqv. Duqv cong-mengh nyei mienh hnamv ganh, goux jienv wuonh zaang nyei mienh oix duqv longx. Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh simv maiv ndutv zuqc dingc zuiz. Gorngv-baeqc nyei mienh yaac oix zuqc mietc. Mienh hngongx mienh hnangv butv zoih mienh yiem, se maiv puix. Zoux nouh nyei mienh gunv zoux ziouv nyei mienh gauh fatv maiv puix. Hnamv duqv tong nyei mienh maiv qiex jiez siepv. Guangc nqoi zuqc mienh zoux dorngc nyei jauv, se bun ganh duqv mienh taaih. Hungh diex qiex jiez se hnangv sienh njunh nor, mv baac ninh nyei en hnangv mbiungc-suiv pinx miev. Hngongx nyei fu'jueiv haih bun domh mienh zuqc baaic. Auv hengx nzaeng jaax se hnangv mbiungc maiv dingh liouh nyei ndiepv jienv yiem. Biauv caux zinh zoih yiem die nzipc daaih, mv baac guai nyei auv se Ziouv ceix bun. Zoux lueic nyei jauv bun mienh m'njormh duqv ndo. Kungx oix henh nyei mienh oix zuqc ngorc. Gan leiz-latc nyei mienh goux ninh nyei maengc, mv baac ngaengc Tin-Hungh nyei doz wuov dauh oix zuqc daic. Haaix dauh korv-lienh mienh jomc mienh, se hnangv gaav ga'naaiv bun Ziouv, weic ninh zoux longx nyei jauv. Ziouv oix winh bun ninh. Dongh maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc, oix zuqc mborqv njaaux meih nyei fu'jueiv. Maiv dungx dingc sueih ninh zuqc mietc. Ga'qiex beqv nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Se gorngv meih njoux ninh, meih zungv oix zuqc aengx njoux. Oix zuqc muangx mienh kuinx, muangx mienh njaaux, weic bun meih nqa'haav hingv haih maaih cong-mengh. Mienh nyei hnyouv daav za'eix camv, mv baac Ziouv nyei za'eix oix duqv liepc jiez. Mienh gauh oix jiex nyei se maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv. Mienh jomc mienh corc gauh longx gorngv-baeqc nyei mienh. Taaih Ziouv ziouc bun mienh duqv maengc ziangh. Duqv daaih nyei mienh buangv hnyouv nyei hitv kuonx, yaac maiv zuqc haaix nyungc hoic. Mienh lueic mienh nyei buoz lom bieqc nzormc, zungv maiv kangv bouh faaux ganh nyei nzuih. Oix zuqc mborqv huotv nyei mienh, maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh ziouc haih hoqc duqv guai. Oix zuqc kuinx haih mengh baeqc nyei mienh, ninh ziouc haih maaih wuonh zaang. Zoux doqc ninh nyei die yaac zunc ninh nyei maa guangc nyei mienh se zuqc nyaiv, zuqc mienh mangc piex nyei dorn. Yie nyei dorn aac, se gorngv meih guangc maiv muangx njaaux nyei jauv, meih ziouc leih nqoi maaih wuonh zaang nyei waac. Maiv lamh longc nyei zorng-zengx mienh jatv baengh fim nyei jauv. Orqv mienh nyei nzuih kungx naqv zoux dorngc nyei zuiz. Maaih dingc zuiz nyei jauv liuc leiz ziangx weic huotv nyei mienh, yaac liuc leiz ziangx mborqv mienh hngongx mienh nyei diqc daanx.